भाई बहन चुनत रे कद्दर। परबारे ग्राम अरा समाज ही कत्था बअना गे मुंजबारे सौंसे जिया ती उल्ला जिया ती निम्है दव जियन जय धर्मे। जय। जय धर्मे। जय। जय धर्मे। जय। नम्है धरम गा मुरुख सेब्बा रई। मुरुख सेब्बा, मुरुख मने? एकदम सस्ता। सस्ता। हाँ। आ मूर्ख मला, मुरुख। हो, हो। मूर्ख बअले तो शैतान। अच्छा, मुरुख। दुश्मन मनुगा। मुरुख। गुचा नी मुरुख गा तो। हो, सेब्बा। हाँ, मुरुख मने चलना ही चलना है, जाना ही जाना है। मुरुख। सफारी। और मूर्ख बअले गा बेईमान, शैतान, हाँ। रूपी है कि मला? नम्है धरम, नाम बलकत कत इन्दा दौर ये दिन, मुदा नमन धर्मे और चाला ऐसा डहरे नमन एदा चिच्चा कि निम्है ई डहरे के, बेटा, मुंजुरका बेड़ा नू, मुंजुरका बेड़ा नू, ई डहरे एन एदा चिअदन, ई डहरे डहरे नीम काल के, अजगो इजगो अम्बा के मना गे, अजगो इजगो मनोर होले मनवर ही उज्जना ही उल्ला मुंजुरनुम। मुंजुरनुम घटनुम बरआ ली। हो, बेटा हो, बिटी हो, मगर हो। आंदे मी पालिंगा। ई डहरे नीम मल अम्बोर होले 60 साल ही उज्जना निम्है 70 साल मना उंगी। 70 साल ही उज्जना 80 साल मना उंगी, 80 साल ही उज्जना 90 साल मना उंगी, और 90 साल ही उज्जना 100 साल मना उंगी, और 100 साल ही उज्जना 110 मना उंगी, 20 मना उंगी, 150 मना उंगी। इन्ने ना नम्है धरम नू ऐसा रई ओन्ना मोख़ना, साफ साफ ओन्ना मोख़ना। सादगी ओन्ना मोख़ना। अइय्या फेट फेटउवा, मुरुख इसुंग, मरचा, तेल, साबुन, जम्मे कुछ हुरमिन सदना की ओन्ना मोख़ना लेखे डहरे नमन चाला अयो मय दचकी रई। अगर नम्है धरम नू अक्कु आलर दिम जनम मननर उज्जना रई 40, 50, 60। हो। इन्दर नन्ने मनाली? इन्दर नन्ने मनाली? मुरुख लज्जन बिज्जन अम्बा और मुरुख साफ साफ तेंगा बुझाबआ। नम्है आलर हुरमिन ती बग्गे झारा ओन्ना, हो, हो, हो। दारू ओन्ना, और कम से कम मने, ओन 100 सालन तो सदी मला बअनर। हैं? तो ईद एन्दा सदी ही के? 21वीं, 22वीं अब चल रहो। हैं? अच्छा, 21वीं मान के चल रहा, 21वीं सदी। 21वीं सदी आलर गिंचर की 21वीं सदी बआ लगनर। 21वीं सदी। तो पहला सदी नू आहू तो आलर रहचर। हैं? पहला सदी नू तो एकदम सत्य रहचर। सत्य रहचर, नसन बल्ललियर, अड़ा मोख़रन बल्ललियर। हो। जमे कुछन बल्ललियर, झूठ बोलनन बल्ललियर। हैं? मेल प्रेमन अख़ालियर। हो। हैं? आ चीज धीरे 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 एकासे परिवर्तन मनते बरचर, आलर ओन्ना मोख़ना नू फेटरते बरचर, बेड़रते बरचर, बेड़रते बरचर और हुरमी ओन्ना मोख़ना नू और बेड़रर की मने अब झारा गुट्ठी हुरमी गुट्ठी नू आर मेस्त्रर केरबा। इसुंग गुट्ठी हूँ अब बग्गे बग्गे मोख़ालर, नम्है आलर मा मोख़ालियर। हरदी मसाला निबिट्टी मोख़ालियर तो मा मोख़ाल तो कुचा की पात्रे एन्ने नना चालियर। हो। कसा हम वाले यार। जैसे दू गो मन्नी नोंदरर सज्जर चर। आदि हाँ, तनगुड़ ओन्दरर सज्जर चर। और अदी रासैया केरा, अदिन उपला चर की हिबड़ियर चर। अदी नन्ना अमख़ी, और अक्कुन ता अमख़ी। आ बेड़ा तन हुरमी सच रहचा, हुरमी एखन रहचा, और अक्कुन ता जम्मे बर्बाद मंजा केरा। तो नकली चीजन नाम फेट फेटाओ मोख़ा लगत त एन्दर मनो? तो हुरमिन ती नम्है कोहाँ आदिवासी समाज नू पेय पदार्थ हाँड़ी, ओन्ना पदार्थ एन्दरा? झरा। झरा। झरा, अरखी। अरखी है। अम्बा नना, लेकिन हुरमिन ती मेन झरा हिके, दारू हिके। अइय्यम हुरमी नू खंकी गिरी। तो आद बरचा केरा, तो नम्है आलारिन जनम मनानर होले आदिन देवना हूँ मनानर और अइय्या तिन जनम मनानर। आदिन टाटता नर, हाँ, जनम। माँ भी टाटता नर, तो मुरुख नुड़ा फुड़ा मलाई धरम कुड़िया हिके। सेक्स होरमर अख़दर ने। अख़दर का बलदर? सेक्स अख़दर का बलदर होरमर? माने इंग्लिश माने ती बलदर सेक्स। अख़ा। हाँ? जमे रखादर। अच्छा, अनपढ़ रअदर। तो आयो बाबर मिलदर का मा मिलदर? बाबस उन दलकी बार तो उसमें अख़ा बारे मिलदर कर। अइय्या ती ख़द्दर मंजर केरा। मुरुख साहब, निरंकार मुरुख साहब तेंगना हिके। मा तेंगा हर बल। हाँ, आयो निठंगारी बाबस उनखेस की बरचा सास गने मिलरा जुलरा केरा। और आस ती ख़द्दर पैदा मंजर केरा। तो गंदा खून अइय्या कोरचा का मा कोरचा? ख़द्दस मइय्याँ मंजर का मला? मंजा, मंजा। तो उमर एकासे कम मा मनो? आसी हुरमी बनावट, आसी अंदर ता खराब मंजा केरा। जैसे कि मशीन, चाहे गाड़ी ही ओन्टे की नट अगर खराब उरखी काली बन की, हिंदू में एन्देर ना पूना मारो, और नट चलते चलते गाड़ी, नट हेबरो को गाड़ी खतरो का मा खतरो? खतरो, खतरो। खतरो, सेहे लेके आसी जितना भी कल पुर्जा बंचा, इडनी मंजा, किडनी मंजा, फेफड़ा मंजा, नस मंजा, मांसपेशी मंजा, जितना ही शरीर ता अंग आसी कमजोर मंजा केरा। बुझकर मला? जनम मंजा आसी, ओकर बाद आसी 10 साल नू आसी जवान भेसे इतरा 10, 11, 12 साल नू पूरा जवान। अक्कुन ता स्थितिन एरा, मना रखे मला। मना। तो एहे रई कि नम्है धर्म इतना डहरे एदस किरी, इतना सॉलिड एदस किरी डहरे कि बेटा, खान पान में सब कुछ है। अच्छा खाओ पियो, अच्छा खाओ पियो, इसका मतलब नहीं कि मीट खाओ, मांस खाओ, दारू पियो, ऐसा नहीं। बुझकर मला? हाँ। अच्छा मना, माने कि सादा, सादगी। शाकाहारी। शाकाहारी, पौष्टिक, शाकाहारी नू पौष्टिक रई का मला? अगर पहलवान आरिन, उन तरा अहड़ा मोखा लगदस, आ पहलवान सिन और उन तरा शाकाहारी पहलवान सिन भिड़ा बाचा। ई शाकाहारी पहलवानस आसिन पटगच पटगच ठीक ननोस। हरोस को सास। एन्ने मनो का मला? मनो, मनो। ईस तुरंत गरमारआ हेलरोस और ईस धीरे धीरे गरमारओस। हाँ। शाकाहारी आलस धीरे धीरे गरमारओस, धीरे धीरे गरमारओस। जल्दी मल खड़दोस। जल्दी मा खड़दोस। और बेड़ा में अन्ने अन्ने आसन और जोर पकड़ा। हाँ, ईस खड़दोस कालोस, ओकर बाद नू आस बोंगा हेलरोस, बोंगा हेलरोस। उठाए के पटकोचोस सुतुरहन रस केरस। हरचस? हाँ। बुझकर नी? हाँ। एन्ने लेखे रई नम्है धरम, इदा सच्चा डहरे तिंकी रई, मुदा निमागे एकासे लग्गी, एंगा तो बढ़िया लग्गी, लेकिन एंगा बढ़िया लग्गी, जवाब। लेकिन समाज नू, नम्है धरम नू, अब समाज ते अलग दिम धरम ही डहरे ती बिड़दो एकोर, और कभी घटा मनो कालो, धर्मेस तेरा दस चाला अयो एरा लगी। हाँ। तिरखोस नाबो चो सिंदरीम भी मना उंगी मला? मा मना उंगी? मना उंगी। मना उंगी। नियम ती बेनियम नीन नलख ननने, अइया ती घटा मना उंगी। हाँ। मा मनो? मनो, मनो। अखना चीजन दे नीन और फिर गड़बड़ नना लगदे, अलग मनो। मन्ना दिम क्या? अद मन्ना हिके। अब अख़ते हुए, हाँ, ई चिच्च हिके दी दग'ओ, अख़ा लगदे। हाँ, अन्नु हूँ जबरे नीन चिच्चन नना लगदे। पर मा दग'ओ? दग'ओ। दग'ओ का मला? दग'ओ, दग'ओ। एकदम दग'ओ, पक्का दग'ओ। दगना दिम हिके। अब के धर्म, धर्म मा दग'ओ? दग'ओ, धर्म का दग'ओ। बीड़ी ना एरा ले, एंडे सूर्य बाबा खुद दान बा। उल्ला बारी बीड़ी एरा ली दिनुम धरम दिर माना। कोई चाला अयो ही राजी नू ने हर एन्देर नलख ननदस, एकासे नलख ननदस, हुरमी ने, मने, बई हूँ मल्ला, कुक्क हूँ मल्ला, ख़न्न हूँ मल्ला, ख़ेड्ड हूँ मल्ला, आ धर्मेस एरादस, चाला अयो ही राजी नू, हाँ। ईस एन्देर नलख नना लगदस, अदिन अक्कुन एरा लगदस। माख़ा मनो कालो, चंदो धरम बिरान अयो आद एरो कि ख़ेख़ेल राजी नू एकाबदस नना लगदस, एन्देर नलख नना लगदस। दव नलख ननदस होले आसी उमरन बढ़ाबोचो। हाँ। और मनवारिन देस गड़बड़ नलख ननदस होले आसी उमरन घटाबोचो। एन्ने लेके मने के एरा खोजा गे, ई ख़ेख़ेल नू, ई चाला अयो ही राजी हिके, ई राजी नू उल्ला बारी और माख़ा बारी धर्मे रूपे नुम एरना। माख़ा बारी इदी ही रूप, अदी ही रंफ दिम चंदो। ई चंदो ही रंफ दिम, मने बीड़ी ही रंफ दिम चंदो नू कहे, कि नीन बहिन एराय, अक्कु निंगा फोकस ही चिच्चकन। एन दूसरा राजी नू फोकस एरादन, नीन ई राजी नू, चाला अयो ही राजी नू नीन फोकस एराय। माख़ा बारी। हाँ। मने एन्ने लेके नम्है अयो बाबर ही धरम ही एरा चक्कर बा,